Qué ascu, díxe-yos que fuera light. Ah, hola, nun vos vi. Y con "nun vos vi" quería decir que nun sabía que taba grabando la cámara, porque ye obvio que nun puedo vevos. Bueno, güei toi equí en Bimenes pa grabar un curtiu d'esos que son bien comprometíos, que te dan munchos premios. Asina que en Play Presta vais ser testigos de cómo va despegar la mio carrera. Bertucu, a rodaxe. Perdonái, llámame el director. Ye la primer vez que trabayo con él. A ver qué tal. Play Presta presenta Bertucu Show. Ya toi equí. Tardasti, ¿eh? Sí, bueno, ye que hubo que meter la cabecera primero. Pues ye llarga. Ya, sí, igual tenemos que facela más curtia pa la selmana que vien. Bueno, da igual. Sabes pa lo que tamos aquí, ¿eh? Sabes a lo que venimos a denunciar, ¿non? Claro, venimos a denunciar la xente que fai vídeos en vertical. Eso ye. Pues tienes que llegame con la tu interpretación, ¿vale, Bertucu? Así que, venga, venga. Rapazos, tenéis... ¡Corten! No sé. Fáltame algo. Ah, ya sé. ¿Qué? El gorru. Un fotógrafu tien que llevar gorru. Pues yo enxamás vi un fotógrafu con gorru, ¿eh? Pues mio pá yera fotógrafu y llevaba gorru, asina que tú tamién lleves gorru. Bueno, val, tú yes el director, supongo. Venga. Ah. Faime un vídeo pa l'Insta. Ponte ahí, voi facete un vídeo pa l'Insta. Pero failo en vertical, que sal grande. Rapazos, lo que tais faciendo nun ye lo correcto. ¿Quién lo diz? Sois la nueva xeneración. Nun podemos dexar que esto se extienda. Nun fagáis vídeos en vertical. Nun veis que si nun paramos esto darréu, lo que pasa... ¡Corte! Mal, Bertucu, muy mal. Muy bien, chavales, vosotros muy bien. Seguir así. Bertucu, ¿lleísti el guión? El guión, claro que lu lleí, si dixi lo que ta nel guión. Pero vamos a ver, ¿quién ye el to personaxe? Pos yo soi un fotógrafu de Bimenes que nun quiere que se faigan vídeos en vertical. ¿Y el to personaxe lleó el guión? El mi personaxe, no, supongo que non. Entós, ¿por qué lu llees? Que nun tamos trabayando nel Play Fiesta esi nel que trabayes, ¿eh? No, no, Play Presta, mira, sí, ponlo ahí arriba, ¿no lo ves? Play Presta. Bono, da igual. Escaez el guión, ¿eh? Venga, desde l'entamu. ¡Vamos! ¿Que escaeza el guión? Bueno, vale. Faime un vídeo pa l'Insta. Ponte ahí, voi facete un vídeo pa l'Insta. Pero failo en vertical, que sal grande. Pero bueno, me cago, mira, ye que porque me protexe la llei, que si no ye que iba davos una que me cago na mar, ye que nun puedo, ¿eh? Pero ¿cómo se vos ocurre facer semeyes en vertical? Ye que porque... ¡Corte! ¿Pero qué mimanto tas haciendo agora, Bertucu? Pero ¿qué tas faciendo agora? Dixiste que fuera el personaxe. Pero dixiste... ¿Díxete yo de meter algo de violencia? ¿Díxete yo algo de violencia? ¡Tenemos mieu! Val, val, tranquilos. Bertucu, ¿ves los mis güeyos? ¿Ves llágrimes? Los tos güeyos non. Ties que emocioname. Venga, venga, Bertucu, venga. Faime un vídeo pa l'Insta. Ponte ahí, voi facete un vídeo pa l'Insta. Pero failo en vertical, que sal grande. Nun voi a reñivos, nin siquiera obligavos a facer lo correcto. La decisión ye vuesa. Nes vueses manos tenéis la oportunidá de facer un mundu meyor pa nosotros, pa los vuesos futuros fíos y pa los fíos d'esos futuros fíos. Sí, güei ye namás qu'una historia pal Instagram en vertical, pero mañana quiciabes un vídeo por WhatsApp pa los vuesos collacios, o un vídeo de Facebook, o lo que ye peor, un vídeo en vertical en YouTube. Si nun paráis esto, quién sabe ónde podemos acabar. Sei responsables, porque nes vueses manes ta el futuru de la imaxe. Esti va a ser el drama del añu. ¿Pero nun iba a ser un drama? Sí, pero en montaxe paeciónos bona idea facelu comedia. Mirar, mirar. Oye, tú, pues fue bona idea facer el curtiu en vertical, ¿eh?